Diggoo waamaa diggoona beetote, Oogos naona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'o, hanaachi Kafi Televizhiinooche qannit hanena'on ichaa giddeton. Hanena'on giddi beetoochna tookkii yagiyemmuta Antenef Qartaane, ciirooch baddaha tookkii yagibon. Doyee xurittinoon xiishiyooch ubbee qoodech kuxina'o boono henoon keyo qaawimmo tunoon Kafi guudee doyee yaabo ariichitam. Doyee poolisi shaddetoye hach doyee gattoona gaawe daachoo bekkee beeto tunoon yaabee wulleno doono Tafari Taaddese gettitone, dabboottawon. 2014 natooye aaf beeti doyee poolisi, doyee xurittinoo echee daggooche beeto. Maccoo doyee xurittinee dihena boona, bi bushoo tatoona, shemmee iiqqee shappoona, shaallee iiqqee shappoona, kooree iiqqee shappoona echoon giddite aree echena boona wotta taatoo waayee nooche, doyee poolisin indittinoona shaddooche bi giito. Doyee poolisi 2014 natoona shoyee xiqqoona shuunooch bi hechemmoch tunitone getone. Areyo hach beeti shaddooni and no qoppemmo getone. Areyo hach beeti shaddoon no qoppemmona ebiye aaf laqeyit woddee iriteena'o beetete doyee xurittinoona yeshe'ina getone. Doyee xurittinoo, doyechoo tatoona doyee madooch waataache. Doyoon nati daggooch ciichaache, doyee wonjoo oogetoomoon beshee bekketi gooroone beeto. Ebich doyee wonjoon kettiyooch, doyee xurittinoon wochoo hakkim doyee poolisun taatoo qecciina and shuunoo no hechemmo bi tuneto. Ikkinoo doyee poolisin shuunoo no, andiree doyee poolisin shuunoo no hechemmona, batte bat qaaweto amoone, ebiye aaf doyee kexina'o gaf gafoona qechet doyee kexina'o shigoon baachee, access to education getena shigoon baachee boono yechito. Gaf gafoona qechet doyee kexina'och doyee gibaatena'o aallete. Dojjechoo biichi dojjee iiqqoona bedditoo toonoon. Doyee kechi yaabechina'o geto, doyee kechi wulloona supervisor na'ochi iiqqoo andoo echee daggooche beeto. Kicoona doyee xurittinoo dihito ikkee kocoochi iritoo toonoon. Ubbee ciinnim woyee beegim kuxina'ochi iritee shappoonane doyee shappoo bekketo immoche tii'ina aroon tachooch doyee poolisin no kishoo giitan. Hadur anna 2019 tiya'a guudee taatoo tunaba, woraafee taatoo konjoo immi bi shuunee beeto doyee gibaatena'on ceechoo. Doyee poolisi shaddemmona indittinoona ubbee doyee shafiree qiicena'o bulla shaddeete, koricoo shaddeehe, dojjechi barbaree qiicena'o shaddeete, dojjee deggi qiicoo shaddeehe. Ebich aroon wochinnoo ceechee shuunoo kette toonoon. Ebich koricoon 9noche 12noo beddaa beeti koricoon federaalee taatoo ceechiine beeto. And beeti daqqoona ikkee doyechooch, guttee doyechooch ikkee koricoo. Guttee doyechooch ikkee koricoo geto. Ariiche no kitaamito, baalagarooch beeti kitaamito guttee doyechina'o daggooch, kechi daggooch beeti wohittinoo ariiche. Ebich and beeti daqqoona ikkee koricoon gutte boono gaachee beetino. Federaalee taatoo gaawuchi shuunee beetinoone beeto. Aree looch no hammona 7noche 8nooch koricee ceechee shuunoo noochi yamee indee yamoo bitinootooche koricee moonta tiijaa beeto. 7noche 8nooch anna wosaneti koricoo woraafee taatoo dukkii deewite. Tunabaani geen andoo tuna gaata ikkee koricoon shirittee doyechina'one boono gaachee beeto. Andoo tuna gaatoona doyee xurittinoona and qaawit maccoo bi qaawit qaateenoona, afaafinetinoona doyee xurittinoon wochoo hakkimmi timooch toonoo no beeto. Andoo gaanee shappoo beete. Doyee gibaatena'ochi shappoo beemon bekkiye, ebich woraafee taatee daqqoona andoo yechee inooche hin koricoon ceechooch gabinoona shuuraarikkoo geemmone immi gibanoo beete. 1noche tii'i 6nooch beddaa beeti doyechina'ochi gibaatoon, betele koricoon ceechoo guudee wullittinoone. Guudooche tii'i desh doyee kexooch beeti barbaree beegim kuxina'ochi wullittinoo bitinooch and beeti daqqoona ikkee koricoon uuchee doyechina'o gaacheete. Ikkee koricoon uuchee doyechina'o gaacheete. Standardoo wotta gettii beeto ikkee koricoon ikkee doyechooch no gaachemmooche standardoo koteto. Andoo tuna gaatoona woddee shuuraarikkoo maccoona tookkii baatoo gibaatoon ceechooch shuuraarikkoo gedo qaawiye. Aree looch dojjechina'ochi iiqqooni. Koricoo gibaatoo ceenni aree looch men gibaatoon tatoona doyechooch shakkiyem kocoo aalle gaata andoo gibaatoo bee gaata gibaatoo geto indittinoona doyee xurittinoon quyooch maroo tunoo hakkaache geto. Ebich dojjechina'ochi iiqqoon uumiyooch federaalee taatoo konjoo immi 2016 yooyichi daggooch Mizan Yunivarsiitich, Jimma Yunivarsiitich dojjechina'on, doyee kechi wullena'on, batele guttinee daqqee dojjechina'ona kaachet guttinee daqqee doyee kechi wullena'o, supervisor na'ona hillee wullena'on iiqqee uumiyee harichiyooch, giijii boonoshi iiqqoon wochinnoon boono kuphiyemmoch shuunoo shuunee beeto tunooniye. Hin shuunoon wotta dabba'a dojjechina'o doyi'i boono sharichoon boono ciichimmona exit exam getee beeto. Ebi aaf doyaan shuuneeno waatoone and. Dojjechoo ebi aaf 6na toye, 7na toye aaf bi doyit doyoon and am shaawoon shalligi'i dojji beete immi mooyooti immona echee daggooche beeto. Wochinnoon aroon, iiqqee uumiyee shuunoo no qaye gaata, saayinsoona degeetoon. Ikke asho woddena tohe aaf bi doyit doyoon hamaa dabboona shemmo. Bi ichi iiqqoon uumiyo bi qaye gaata, gooroona yeshe batto hakke. I beet mooyi beet qoodooch, dojechina'ochi iiqqoon uumiyee shuunoon noochi guttinne dundoona getona. Ebichin gutte dundena'on yeshiya kaatto kotiya guude daqqoona no shuuna beeto tunoon ariichooch qaawan. Kafi macce qocco kinoona yipheena'on shiijjerooch beshiyee shuuno kuphphita shuuneyo qaawihe getona Boongi katamoocha qeyiton qoodit showe geeneena'o getete. Taamiraat Hayile qannayiton dabbootone. Afacho biqellicho tunet qocoona kiinech maccoone. Ebi qoceena'o daggoocheeno ikko gaare qocoone. Ebi mooshon xephiyoona no yibbaatit macce kuxina'o daggooche ikkikkeena'o ebi aaf beet shaagoona gaare hinnon andi goorechoona goomimmona meeti barbaritino beete iteete. Inde echechi busheeshaage. Inde echechi busheeshaage gette beeto amoone? Inde qocechine qoppechine. Duucha dooco shaawaane, qucca qocco gaawaane, guppa buno gaawaane, gaawe iibboon iibbaane. Yeelliyaachane. Bi gishoon yeelliyaachane, bi giyoon yeelliyaachane getena woraafa. Genne ekel bushiyani, genne ekel bushiyani, doono ekel bushiyani getena naadoona echiyoona shaageehe. Yichi qoco halla busheen kecha shoociin, kecha nihoon indeen yaro keema shaage beeto mo tuneta andi gooroch Amaarinaan wodderkush, wodderkush, wodderkeny, ne shunnetta, ne shunnete geda gaddoona inde niho yaro keemiyaano shaage bee shaagoona indeni goora beeto, in goora beeto. Wonne qoco quyetoomo toonoone. Wonne qoco quyetoomo toonoone. Wonna shaago shaage gaatoonna ishi ano shoyona hamme gaata yaachi kecha asho beeggemmone, kecha ashooche xibooche beeggemmone getena kubboona tiisheena ne sha'o sha'e beeto. Kecha ashooche xibooche beeggemmone geta, shooppo giire shoobo giya hana. Andi gin abba shoo geta, amata shoo geta, boggi raammichina gogona du ebeni bi tare beemi beemo. Ebi aaf beet shafiro Kafechoochi qocoon bekkiyoocha ooge heenecho tunoono malletete teete. Qoce ariyachina'o daggooche no yibbaatit doono Worqu Wolde Maariyam boqo doonaa nihaaniheena'o yechibe waat no qoco uumibe bi hammemmoch koonjo immi shuuno qaawommo tunoon tiijjitone. Mado oogoona daggitatoona bushiishoona getaa beeta. Shiicha geeneena'och icheehe, geeneena'o oogoogeena'o icheemmona. Boonoshiyo nooch shaggite eqqina ibere moochina. Ta bushaa bee arittaane, daggitata ochino beqqittaane. Boonoshiyo nooch shaggite eqqina, shiichi maataachete. Shiichi yeeraachete. Halla shaggoona shaggiqa noon ciinniyete. Hani maayo bareena'ocho shaggite shagaache. Boonsh maafoch giddet madoon baattoono boono ciinnem. Shaggite shagaache eqqina deshqach beet asheena'ono ciinniyete. Ebich shagona shaggiqa noon quyoona, oogiyoona ni manje. Andi quyo beete, andi tiyaa neexaacha bushiyo tiyaa neexa dambechi yechariqqaan. Inde niheeno baqachi neexaachi illa min yaayoocho min andammoon yaayona tizibtene, andi an coggaana no mabet maado gidde tamaata no. Coggi maamana mado giddeta maamana barbaron. Andi arooba wonna mado giddeta ooge mada ogoogeen och hiicha, ogoogeen och daggitateen och bushiishoch haggita mado giddeta no maa beeto, maanja beeto. Andi bulla mado aallon. Bulla amo manje beeto gaata, amo beetoga ariichiyaache. Muccami beeto beeto andi gooroch. Shiichito, shiichito tiijjimmona, gubbe waa beeto muccami beet gooro beeto. Bogi one ande, bogi one, shafiro aallone. Shiichi neexetone tiijjeemmo. Ebich doono beehona, oogeno beehon dambe buch. Ooge balla boonsh tiijji beetan, boonsh mameetan gettiyaano. Bi gettiyeesho boonsh aafo bi giddeto gaata. Ta'o hamma tiijja biyo, biyo waa tiijji biyo, aabin amone tiyemmo mooyoch. Aata oogooch oogo giddetuwana, aata oogo ichetuwana. Obbiyoona ikkottoona koonjo immi bi shuune gaata, ebi aafi gallaami shafirooch wocho hakke he'ino boshalligoon qooditone. Ich oogeebone doogena, gurmaasheenoon, baattoonoon, halla ogoogeenoon, taano minoon, taano minoon. Itto bushoon aabchin itto dojji beeto? Itto busho shaagga qaammana, hambe neeshito woxe ne gollo kaame beji dufo toonon, koo busheen ne deewa beeto, aabekke ne hamma beeto? Bushe hammemmona, doyee gexooch hammeti, aroona hamma ana shabatta qiyaabimmona geenootte beeto. Tato toonon koo ani hammaa beeto. Keejjaqimmona xooba wotta waa beetin woye gasho tiijji yejjeemmona. Woye gaaye hammi himmine በቃ. Ebich archiyaano shaage bee shaago gondemoon, halla gondemoon. Ebich shaago shaagemmona no qocon quyo qaawiye. Tunebaani teknoloojina dicca ana and corona, shemmoona, no beemtatona, status getti beemmo beete. Ikki kacchina mayeete, shuunaale እንደ ዘበኛ ማግደር no hi bet no beetet. Shuunaale nagat. Tunebaan degiyooch gondiyaanoone. Tunebaan degiyooch gondiyaanoone. Degiyooch tunegaata konnan ta degiyemo. አንዱ ጥገኛ እንዳይሆን ማለት ነው። ሁለቱም degiyooch biyo bi akkawuttommona, biyo bi akkawuttommona, showee qejjooch, bushee shimooch, shiijetti bushoo gogoone, hajjetti kexoo gogoone, ebich, shiimee ibeemooch, showon qejjooch, showon beshii kimmono and beshaa beetoone, beemma showo aalloone, bulla shiijetti bushii showo, bi showo qejjemmo tunegaata, shiichi bi kexoon ich, ariyo bi qaawi, bi beetasabon ariyo qaawi, bi kechaashoon ariyo qaawi, bi kechaashoon ariyaano, bi beetasabon ariyaano, bi beemiinoo ariyaano, showee qejjo akkaacho. Iberemo, iberen aalloochan. Showee qejjooch, shiichiqqina, bi beemon tachita showon. Bi giyoon giyee bushoo gogoone, giyee gijjoo gogoone, giyee gijjoon gogooch, giyee bushoon gogooch, amo qaawiihe, bi bushoon shiime dicho qaawiihe. Bi bushoon shiime dichi beet asho, bi giyoono shiime, bi showoono shiime, bi aacoono, bi kitamitoono shiime, bi kubboono shiime. Ebich, showo gogoone, kexo gogoone, gabiyo gogo. Gabiyo ni amigaata, nekkechoone gabiyo. Gabiyooch giix ashi bullichoone men gabiyo. Ebich, gabiyo tiisho qaawiyaache, gabiyo rabbasho qaawiyaache. Ikke gabiyooch ni hammemmona, ikke xaawoch si xarabsho, tiigaata wee, mo tiigaata shafirona keme wotten. Aallon keme omo akkaachin. Ebich, shafirona, showee qejjocho, shafirona, dicocho, amocho, kechaasho. Macco iiwee uumiyee shuunena'och bi geddi beeti qoodiyoona dego kupphe dabbo qaawimmo tunoon Xalle dubbiyo architem. Dubbiyooch Meshi xuggoocha macce ibaariyoona goofeeti iiwee keello diire'i shuuno kottite. Dubbe taatira neemo shoche Daanet Hanon, Biruktaawit Birhaan Giddeem. Diire shafrooch Meshi xugge qeejjechino doono Tarraf Maari ibbeena'och waama diggoona waatote immochoon beshiitoone. Iiwee shuunoon tacho gattoona macco bi qelli daaggoona yaaphe kicoona iiwe aadoona iiwe ekisteenshine kexoon goofiyoye beshata xuggo iiwoona modeelo bi tunemmoch boono wullittinoon kechiitina'o tunoon doono Tarraf gettiitoone. Ebicho iiwe aadoona iiwe ekisteenshine kexoon gijjoona bari baree qiice degoon tuneba giidoona ikke tappa 6,750,000 biro maccoon ibaaroona goofita shuunooch giito tunoon doono Tarraf biriitoone. Xuggo ebe aaf iiwe gattoona aaf kechito tunoon gettis dubbe iiwe quye kore kechi wulleno doono Miliyon Tekli and iiwe gattooch ichet konjo gallete mune iitoone. Dubbiyooch iiwe paakeejoon ceechooch guttinne xuggo tuno bi diiroon malletet wulleno shuuno tooco shaggemmooch daqqi daqqoona dego geddit kuxina'och galleto giddiitoone. Xoobooch daane yibbaatoon geddit Xalle dubbe inde qeejjechino doono Attirs Shattachi macco iiwe shuunena'och boono geddi beeti dego kuphimmone iitoone. Taato maccoona waanjoona ikonomi politikoona ibaare dicoon xiishoye hakkemmo tunoon Meshi xugge macceena'o bekkiito tunoon gettiitoone. Gatte daachittinooch boono heenoon kechit kuxina'och galletoona ariche sartefiketo ichete. Diire xoobooch dubbe ibaarechina'o yaabechina'ona guude degech qoppechina'o showee geeneena'o gibene niheena'o gurmaasheena'o maacheena'ona baare qoodech kuxina'o daanetete. Gaare uchi aachi iritoon biishoona maccoon gaachecho tuniyooch shuune'o qaawimmo tunoon woraafe aacoona ma'idine beero architem. Woraafe mikre kexo qannayit xooboocha Boongi katame uchi aachi giddiyoona tiraansipoorte gaace tachoon beqqimoona maccoona tookka iyaate oogite Beeteleem Emmirich dakkoo beete. Woraafe tiraansipoortoona gommi uumiye yaabe beere hille wulleenoona tiraansipoorte kuchi wulleeno doono Ashshebbir Ikkaalli tiraansipoortoona gommi beerooch andi beeti shuuraaroon biriitoonem. Beere daqqoona no shirte guudo beete, shirte guude raggooch. 16 hum beddim gengeriyechi noo beeteete. 14 humo iramba beddim gengero woye kaameelo noo beete. Eboshin ciinnimmona gutte baate mooteroche kotiina. Ogooge maccoon gaacci beet kaameelo bedda beetoone 16. 47 beddim aade noo beeteete, kaameele aadena noo beeteete. 435 beddim simirrite gommina noo beeteete. Eboshich natooch giishe beget ga 13 miiliyoonooche 14 miiliyene maccooch gaaco no imma beeto. Eboshich raggooch beet wodderte noo beeteete. Ebirtoon ciinnimmona ikkino tirfo iramba, tirfe caano beete, taarifo iramba gocheerte noo beeteete. Ashe gitoona tookki waa beeterte noo beeteete. Gommi tiishoona, gommi duuboona waa beeterte noo beeteete. Eboshin ciinnimmona no biiroona genja goore yammo, daggitate goore yammoona, qamne goore yammo kicha no amma beeti. Inne noo beeteete, biichetimmona maccooch diggene yecheeshuuno, gibene goorena'och, showee geenena'o, doye kexooch, gommi gaxooch beet xuggena'och, asho gitaachemmooch, makiino afaafine buwa beet afaafino neechoochotineba zebro gette beetoon huttiina, ashkaashe echiyooch no shuuna bee shuunooche aanooba, Ikke balla hiya keej beddim mashoone no woraafe raggo kitito and hagoor yedena ikkoch kindiito negeton. Ebin ciinnimmona ikke ashi kasho waagecho butunet koodoich, ikke ashi kashoona aalla eemmi qoyitoona maajo kuda shuune beet. Shuunoone and anaachono ibbata beet. Bongi kateme gommona tiraansipoorte koore kechuleeno doono Abiyot Melak boo qoodona tiraansipoorte hayboon kettiyo shuune beet shuuraareena on biriitonem. Ara udde doye kexo beete. Taate doye kexinao. Eboshiich anno kotteti shallige shaddo woy doowo beete gommi hinnoona, tirafiike hinnoona, no shuunem shuune no beetete, no shuuna beto beete, ebiicheena guude doye kexon tookka no ibbata beeti ibbato beete, are no koricho kooreete, hin shabaatte raggoch waammoch doyechinao, kaacena haricho imme mono nebe shalligono beete, amoch doye tirafiikenao, gommo beshi emminao, gommon bekki emminao, qaawiyete be shalligo, bo'ochenao be qoorochena, guude doye yaabonto ka'a yibbaatano getena, bulli aara udde doye kexochona, koricho guude doye kexona koorete, no ebin kotiresh ginizaabon, woy doye shallige doon, imme mono nebe shalligono no beeto, baro wotta no an beet koore kexo beet, doye woy hariche shallige imi shuune yungiron tookka yamono gichito beete, ebareen on and no katemera qona no shuuna beet koridere umiyo beete, baare kechi gimene moosheno beetete, aroch gimene gimochena keochena beetirteen on, aabchire no gommo kaaton, aabchino hammemo gata, no woyemmo gata, emooshen on bulla digene imoch qanna no be shuune no beetete, ebin kuphire no hammemo. Amoch no macco bi digayo, bi shalligo, haaciya beddaana, shuune wuuro nooch be qoroch, wuuto no be qoroch, ebin gaawchiresh shaaddire hamme mono nebe shalligo ne beeto, gin macco and no katemo hammi beet shaaddona, gubbi wotta bi hammem dici shalligoon gaawchi digene gommi gaache shalligoon haaci bi hamo qay gaata, andu abeet kaameele woddittino beete, macce woddittino beete, ebichena macco beddaana, andiche beet harichoon kuphiresh, bi shalligoono haaciyesh, no bi gaachemoch, oogicha ceego be shoy be shalligoone taambeto. Xoobosh danet Bongi kateme beechinaoche no yibbaatitina'o, gommona tiraansipoorte gaace immi hinneetoommoch boono qoyitoon immiteetem. Dambe kinditon deeqqi deshi kindi ina wonnecho motoonone, and dambona nabbabe beetone. Bekkech dambe kindi gaddeshi deqqi kindi beetina one, gin ikkikke mooyo baqqa tikikkilona hamaache. Hawa hammi getoani me mooyo tagbaarawi tune idaniyache. Madirek wodaniyache getone. Ebiyani irto getti beetina one. Yerchoani bulle bi akalo bicho yechito kindiqqi ebi. Betele and killilo waato yach dambona desh kindi beetone. Qabale astadadero tuneba, amo tuneba. Waaqqi bi hinichi sabassabe ina ikkikke moo bi heechimuna kindii noon bulla kiciqqi, hizbon kiciqqi, ikkikke moo beeto irto ebine, beet gaawo mooyo ebine, woyem mooyo ebine, ebin quye bota ina getti beetone gaawetone. Gishecho trafike poliseno desh maccona kindii dojjocha beet mooyino, gishecho eche, ebiye damba wotta, qanajjayesh beet, desh beet no maccona tookkesh. Macco bi xaqqameemmoon, bi mabitoon bi xaqqameemmoon, bi gaaco bi xaqqameemmoon, ebin desh kindi gabinona boono shuuneemmoon hanannochi gabine xooboona icha timirte woddoono tamarkeeme gaboone tawana beeto. Getteemmo man ikkino taarifoona tirfo gette beet moo ciinnimmona ebaro wuro macco ichone. Macco aspaaltoona ambiche biro woone 1 kiiloomeetiro qocheemmo. Qace gommona ambiche biro woone 1 kiiloomeetiro qocheemmona ibeeton taatoo kichitone federaale daqqoon. Ebi eran boon gommoocha eche tooto nebe mannaarocha bi eche ka qoco bi qaawi ache beet shalligoota beet ikkino. Guttinoochena ikke kaamele raggoch beet ereddatoona shufeeroona gutti ashenao. Gin qocci beet asho, achi asho, abbi ashoona gijjo kichi qocci beet. Ebin qoco bi qaawi ache ikkino. Guttinoo gommooch kuye beet noochi tiraafike polisona gommi quxixxire baalemuyenaona boono hillinoocha shuuno boono qaawi. Ikkino boono nechi em sheeroon adgechito. Ciinni be boono be shiga. Gubbo boono daamga sheeroona icheemo butunet koodoyich, ebin yeche amono qaawiye baro gommooche qitoon kettiyoch, nibrete wudimeton kettiyoch shuune beet shuunenaon, gamichere amemmun uneem shalligoone tawan beeto macce kishoch ooge gido beet, ooge gido beet, maach beet, deggi beet taato beete, duuroon gaacho bi qaawiye hem, wochoone tawan beet. Maachenaochi politike gaachitinoon xiishoona qoodecho boono tunoon dicho qaawihe gettete. Eb getteto Kaf guudoch daneebet maache taate shuunechinaona siivile diddaarenaoch qannit hariche xoobochinane. Xoobo woraafe dojjechinao diddaarona Tophiye siivile diddaarenaona qannito tuno gettete Fitsum Teshoomich daakkobet. Maachena'o shoyee daqqoona boono yechita deemeeton woddo tunebaani, ubbe kaattoona gaachechina'one geto hakkiyachem. Andi gooroch Itophiyee politikee shafrooch besh beshe bekkee beeti maachena'o beetina'o tunebaani, qaaweeti noona qaxriyo hakkee qayo gette. Maachena'on ubbe kaattoona bechoo ibeeno politikee shafroocha qoodiyecho tuniyooch daqqi daqqoona beeti kuxina'o boono qoodee heenon kech beddimmo tunoo quye. Animona animee shafree toommooch beeti baritinoon xiishoona maccoo waana bekkee beeti ikkikke shalligee dabeena'on tachoo, maachena'ochi iiqqoon kupphiyoona shoyeeti daqqoona ubbe koceena'ochi maachena'ochi politikee qoodiyoon xiishoona diiciyo gaboo tunita ichee beeti harchiyo tunoono qannayechina'o getteet. Ibotta shuunee toommooch hecheemmooch qoodiyech kuxina'o ibaariyoona harchiyeena'on imoona digenoon gabichooch shuunee beeto tunoon woraafee doojjechi diiddaaree kechechina'o biriihone. No ibbaatiti qoodiyechina'o maachina'o toommooch bekkee beeti iiqqee shappoon biishoona aaf shiicheemmooch kupphita shuuno qaawihe iteete. Hanaachi no daammati silxano oogichiqi noon gana baayito, oogichiqi noon no qalli raggooch gaawaati mooyon faxxarti silxanoone. No daammato maachee aab tireesh, aaf xu'ireesh beeti mooyina'on 50 50 persento tuniire daamireesh, aab tireesh aaf kecha hane. Ebi mooyon no ciinnammoona oogichi dassi beeti winonani. Hanaach ogooga madirakooch hechita asheena'o tookki, ogooga timirto tamaarta asheena'ona tookkikka ebi silxanon ta audio oogachi timirto taachi. Ikko uumiyo no danete arichiyoone bekkibele taa beete. Amoyich ciinnim kuxina'o, meeti kuxina'o aawaane kichita asheena'one. Ni guwaatina'o kooru kooree kexooche maachena'o geetete ciinnim kuxina'oche bulla kaa caa waatina'o tuneti qoodooch, ebiche arichiyo wotta leeshi hamiye desh beeti no maaccena'oche tunebaa ciinnim bare kuxina'och iiqoono quyemmi xobone ibeet no. Maachina'o boono qelloona boono shich boono immi beeti gaatiyoon tachoona eriteena'ono biisho quyemmo tunoono biriiheete. Ebi eriteena'ochi aabichi kecheete ibeeton iinnammoona bakki baati maachee bi qello bi hakkiye ebe gibino biisho bi qaawi. Meeti kebeena'o beete. Ebe bi yammammona kechi jere kobeemmo beete, shuuno beete, bishishe qeejo beete, gutti shuuneena'o beete. Biiro bu amma ta biiro be shuuneena'o beete. Biiro kutachon kambi shalliga beeto aabichi achaachoone. Biiro de shuuno acha beeto shalliga ti xoob beeto shalliga. Ebich wodde meetina'o shuuneena'o bi ciinni beetina'o tune iyu. Meeti gooro yeshe waati shalligeena'o bi qeellera qobeeti qooroyich ebi eriteena'o bi doommo kophe beetoche akkachane bi shalligoot ne gaatana bi waa beeto. Ebich ebiche geyo tutta ame hallo bi qaawihe beeton ciinnimmona, geto toommo maachella maroona ne bi qeya. Maroona bi shuunona shuunan, bi qello gammeena shalligiye meeti shuuneena'on amoona ame saato bi shuunemmo gaata programoonane biya. Maachee hakkiyo yeggato biich qaawo iye, hakkiyo yeggati gaata amoonolla hakkiyan, maachee malachine. Ebich maachee bi qelloon asaamman tikkaana emmooyon hakkiyo. Emmooyon halliyo bi gati gaata, wossani bi ti gaata, biich bajeemmo amo lali qoodooch, amoonolla hakko hakkiyan, ebich and maachee tunimmo qaawo ebeeto, amoonolla hakkiyo ye iqqina aaf tobiichi qaawo iitu Daakkona moosho ciinnim kuxina'o kupphe degaa daabbo geddi beddimmo tunoono shalligichono. Maachena'on degooch ta andi taweeshee beetan, yixiyana tushee ta beetan, maachee aab tireesh, aab xu'ire hamo bi qaawa beeto geton ta andi taweesheeche shuuno ta jammaremmo. Taweesheeche shuuno ta jammari bee gaata ta beshiti wodda mooyina'on, ta beshiti wodda masanaakileena'on taweeshee beshimmon ta qaawaachi qoodooch, ta andi shuuno ta jammare waana jammareesh taweeshi toommoochene geton ta. Shuuneena'on taattoonaya bi qaawiti daachon deewo tutta qaawim kuxina'ochi dego bi qaawi. Kino kechi ashooche tunebaa, bi kooree kexooche tunebaa, bi shuuneena'ochi bekkeem qaawoochi bi roote gaatana, bi shuuno haddeemmo tune gaatana kupphaa bee hammahane ibeeti gibeno taachi beete. Meeti kebeena'o bi toommo shu abeena'o be iberoone. Amoyich shuuna un kaan bi aafa mi gaatana bekke boonaya ane beemmo. Noona noona wocha noona noona tusha beemmo. Ebich emo echemmo bulli ona giiche ina maachee giidene. Kexooch ikko doyit maachee kexoo bi bee gaatana, gijjoon kooraa aabichi bi echemmo gaatana calculation maachee bi yammammona, bi gameem gijjoon kooraa echaane bi yamma. Ebich amoon aabi bestii tete ibeetimmo gamnona echa shalliga amma bee bi tuneti qoodooch. Ebi geno wotta deega no geti gaatana, no doyitoon deshkin diyaamareena'ochi ikonomi gaatana gaawe daachon deewo hakkiyoone ibeet gibero taa. Taate yaabecho aneeti deshi kechi dooroche kechi genneche beddaha shuuneen shuuneno woddeeno. Ani won dagette ammo doyigonaani no beet gooron no daneet eeno no daneet ariyo no toommo bi yiiri beet woddemo. Yiiro chaamone tokkano diqqeet no maniyo tunebu no magechiyo tunebu bare kaatto beet gennon no maabe shalligo doona, no doneto baro wotta shaaheyana no deebeet mooyina'on no toommooch yiiri beetina'on bi gaaco giishacho bi tunot qoodo ebi ok doyegochotinba gibene kaattochotinba gafoochotinba bare kaatto no beetocha gennoon uumi genni ariyoon bedda daakkona, ariyoon bedda daakko genno ariyoon boonoshi kuphiire boono gechemmo tuni ina boonoshin gaacha anno yaaba kichi gaata gaawo yaabecho genno ane dano akkehe. Genni kuphoono kaacocho bare poletike inqisqaasocho aariyo akkehe geton woddi yesho qaawe. Ebin ikkochone getere no rukkemmotono bulla bi kaatta no beet beetochena gennoch no immabeeti shalligeenon oogichi yesho qaawe. Gaannech na'o gurmaashe na'on shuune malle halle gaachecho tuniyoch boono shuune beet shuuno kuphita dabbo qaawammo tunon Shiishoonde dubbiye shuuno ikko interpirayze koore kexo archite. Dubbiyocha gaannech na'o 200ye dambe neexecho ebommono 2400ye dambe goore wotti shuune mallon gurmaashe na'och bi hallo malleteete. Dubbe taate dane moshoche daneet haanon Solomon Tasam giddeemmona. Shiishoonde dubbiye shuuno ariyo interpirayzoona gabe uumiye koore kechuulleno bo biritommon dubbiye daggoch danebeet gaannechina'o shuune malloon halloona gurmaashena'on gaachechina'o tuniyoch boono gaddibeet shuuraaro galletiimmone itone. Dubbiye shuuno ariyo interpirayzoona gabe uumiye koore kechi industiri diggittinoona qoppe diggittine ariye shuune yungire ibaarechino doono Busho Mer bo qoodoona dubbiyoch danebeet gaannechina'o shuunalli gurmaashena'och shuune malle qechona boono gaddibeet dego oogeto tunoon gettitone. Doono Busho Mer daakkona bo biritommon dubbiye daggoch 40 gaannechina'o beetina'o tunemmona gurmaashena'och shuune malle halloon ciinnimmona 263 neexe shuunechina'ona 2450 goore wotti shuunechina'o beetina'o tunemmona ubba kicoona 2713 gurmaashena'och shuune mallo halleete itone. Shiishoonde dubbiyoch gurmaashena'och shuune malloon qechit gaannechino daggooche doono Kero Bezaabbi ikkeno tunemmona boochi gaare bune furutti industiri wodde gurmaashena'och shuune malloon qechito bi tunoon gettitino wotta doono Asaayye Abaatine. Koco shuunoon bi kottito katini gooroch bi tunetaana wodde gurmaashena'och shuune malloon hallito bi tunoon gettitone. Shaahe innoona doono Kero Bezaabbi Waana Boolli xuggooch bune ophi maashinoon giijjoona shuunoon bi kottemoch tuniyoona wodde gurmaashena'och shuune malloon hallee toommoch bo beemmo getteete. Ebi kocooch 10 neexe shuunechina'ona 47 goore wotti shuunechina'o kicoona 57 na'och shuune mallo qecheto tuno bireete. Shuune malloon gaachech gurmaashena'o boono qodoona, boono doyon boono cichito gub daachoon boono muccoona, shuuna alloon kote yagetina'o tunoon gettichi, and halleet shuune malloona gaachechina'o boono tunoon gettiteete. Gaannechina'o shuune malle hallee toommoch boono geddibeet shuuraaro kuphitaa bi dabbiyemmoch Shiishoonde dubbiye shuuno ariyo interpirayzoona gabe uumiye koore kexo shalligichito tunemmona dubbiyoch danebeet gaannechina'o 200ye damba tunem neexe shuunechina'ona 2400ye damba tunem goore wotti shuunech gurmaashena'och shuune mallo qecheto tuno getteete. Ashe wuxe hukkona yakket uroon 12 natin iishe qofoona biina xemmoch Kaf gude nalle kexo maaco beshiyon Kaf gude polise yaabo archite. Hukko halleto Addi dubbiyoch Meri xuggoch tunemmona Dongeleb 16 2016 maare natooba diqqi kaarona yakket mangashinane. Yakket Mangasha Kichit toommoch maaco besho hakkito Ifederi hukke sheere mokasho 539/1 ahi calleto calleton shadde bi danonane. Mangasha Kichit Kaf gude Addi dubbiyoch Meri xugge beechino tunet doono Wondimu Wolde Maariyamin Dongeleb 16 2016 maare natooba xumi manderoona bootunona qaxxoch kuxxi magge haybon shakkiyona wuxoobi hakkona Kaf gude gumbechi tagge kobero bekkiye. Kaf gude ooge nalle kexo kobere haddo 25346na giddet tagge koberon gaamibe yagoona gondittine maacon beshite. Ebina nalle kexo Shaashikeb 11 2017 maare natooba heechit hukke xoottona Mangasha Kichit 12 natin iishe qofoona biina xemmoch maaco beshiyon Kaf gude polise yaabe macce daniye indoctrination o shakkiit qiho bekkiye getona haanon qannayitono Shunayo Fitsum Teshomne. Oogetina'ona suchet Kafi Televizhini dabbichina'ot, hanach Kafi Televizhinoche qannit haanena'o itosh dabbibe yagetina'on shayete. Haanena'on giddiyaabe itoshina tooka yago geddetota Anteneh Fiqadetaane. Echeno ade qannayena'ona tooki gallame. Yago diggo.